छोटी, मैं थोड़ी रमाबाई के घर जार आ री हूँ, ठीक है? थोड़ी देर में पाछी आ जाऊँ। काफी दिन होग्या, मैं घर जाई जो कोनी, मैं थोड़ी देर मिलर आ री हूँ जार, ठीक है? ध्यान रखजे। बीनणी, थे सुबह जिका कपड़ा सुखार आया डागले पर, बे हाथूं धोया? मम्मी जी, कपड़ा तो मशीनूं ही धोर सुखाया। मशीन में धोया? कितो बिल आवे मशीन को, ठा है थाने, हैं? मम्मी जी, कपड़ा बहुत ज्यादा हा, ई वास्ते मैं मशीन में ही धो दिया। ज्यादा हुए तो काई हुए, हैं? बिल आवे जेको ठा है? अरे धोया तो धोया, आगा बळो, कम से कम साफ तो धोता, हैं? मैं थाने काई कियो के बुसट के कॉलरा के ऊपर है ना बरस रगड़्या करो, हाथूं घस्या करो बरस, जणा साफ हुवे बुसट। ऊपर गई नी जण सगली कॉलरा देखर आई बुसटा की, एक ही कॉलर के ऊपर मेल कोनी उतरियोड़ो, एक के ही। ओ घर को सगळो काम कर, पहले बे बुसट नीचे ल्यार, पाछा बे पर साबण लगार, हाथूं बरस घसर बेने साफ धोवोला। सगळा कपड़ा खापो खाप चाहिजे मने। कोन पड़े, यान की गंदलिया कांटा कठूं आ जावे। मैं तो एड़ी चत्तर हूँ, फूटरी नी हूँ तो काई हुगो, हैं? मन भले ही, पर मारा काम की सफाई देखी, एकदम एड़ी सफाई, या लुगायां दो घड़ी देखे मारे घर ने आर देखे। के जे बीनणिया तो केवे के घर ने काई देखो, मने देखो, पर मैं केवूं के मने काई देखो, मारा घर ने देखो, किया चमके काच वे जिया। पर ए लोतर तो मावा में होना चाहिजे, हैं? मावा जिस्या सिखावे, बेटियां बिसी सीख लेवे। मम्मी जी, इतनी छोटी सी तो बात है, आप इतो क्यों कर र्या हो? मैं धो देवूं वापस। सुनायो मैं, हैं? काई सुनायो? काई सुनायो मैं? अरे मम्मी जी, मैं यान को तो कुछ भी कोन कियो मम्मी जी। तो थे काई चावो, हैं? थाने महारानी जिन काई आला में बिठार पूजा करूं मैं थाकी, हैं? हैं? लो भाई, लो थे, देखो थे इन्ने। बोलो ही मत, मैं तो मुंडा पर ताळो लगा ल्यां भाई हो, थे केवो तो बीनणिया हो, ताळो लगा ल्यां मैं तो मुंडा के ऊपर, बस बोला ही नी मैं। थे बोलो आजकल की, थे हो महाराण्या। मम्मी जी, कितनी छोटी सी बात है, आप इतनी बड़ी क्यों बना रहे हो? अरे काई हुयो मम्मी, काई की बहस हो रही है? बेटा, हुबा ने काई हो बेटा, अब किने केवा, कठे जावा, किने दोष देवा? नहीं जी, मैं यान को कुछ भी कोन कियो मम्मी जी ने, मैं तो नहीं कियो जण काई मारी मम्मी झूठ बोल रही है? मैंने कियो बेटा, मैं कियो बेटा, हैं, मैं कियो भाई, म्हारी गलती हुगी जको मैं के दियो बीनणी, थोड़ो सावल काम कर लिया करो, काई गलत के दियो मैं, हैं? नी मने बता, मैं सासू हूँ, इतो अगर के भी दियो तो काई फरक पड़गो? कोन सुने थारी लुगाई, नहीं, बिल्कुल कोन सुने। आ तो केवे के मने महारानी आली जिया बिठा द्यो। मैं जी बराबर भागूं एके काम में, बराबर काम करूं मैं एके साथे। सुबह उठूं, हैंग भाईंदा काढूं, यूं करूं, यूं करूं, हैंग काम करूं मैं एके बराबर। फेर ही मने इया केवे। अरे पर मैं मम्मी जी ने यान को की कियो भी तो कोनी। बाकी काई छोड़ियो बहू तू, बाकी काई छोड़ियो? देख बेटा, थारे सामने किया जबान चलावे जकी देख तू। ए मने तो एकी भुआ गोडा दे दिया, नी तो मैं इने कदे ब्याव कर कोनी लाती मारा घर में। कुण ने धारे बेटा, कुण ने धारे रे? मने तो धारे ही कोनी, मारो तो कालजो ही काढर खाएगी थारी बहू। मने तो घरूं बाहर निकाल दे बेटा रे, बाहर निकाल दे, देख तू केवे। देख, मैं 10 बार कह दियो, म्हारी माँ के साथ में जबान नहीं लड़ाना है। अरे पर मैं यान को की कोन कियो। आ लुगाई यान को दिमाग खराब करे म्हारो मम्मी, पूछ मत, म्हारो माथो घूमे एकी बातां सुनूं जणे मैं। अरे पर मैं मम्मी जी ने यान को की कियो भी तो कोनी। आजकल थारी जबान कुछ ज्यादा ही चल रही है। आप पूरी बात सुनिया बिना ही मारे ऊपर हाथ उठा रिया हो, सिर्फ थाके माँ के केबा में आर। अरे तू, आज तो तने मैं बताऊं, रुक तू। नहीं, नहीं, मारी बात तो सुनो आप, नहीं, मारी बात तो सुनो आप, नहीं। मारी माँ के साथ जबान चले, मारी माँ के साथ जबान चले! खबरदार जो मारी माँ के सामने जबान चलाई या कुछ भी कियो तो। सावल जाजे बेटा। भाभी सा। भाभी सा, वो दरअसल क्या है कि मेरे कॉलेज के अंदर ना कोई फंक्शन है, तो हम लोग क्या ना सब साड़ी पहन के जाएंगे। तो मैं ना ये कह रही थी कि साड़ी तो मेरे पास में है, लेकिन मेरे पास गले में अच्छा नहीं है पहनने के लिए। तो आपका ये गले वाला आप मुझे दे सकते हो क्या आज के लिए? शाम को कॉलेज से आते ही मैं आपको वापस दे दूंगी। हाँ, ये वो क्या है ना कि मेरी साड़ी के ऊपर ये अच्छे से मैच कर जाएगा, इसलिए। अच्छा, आपने वो हार चाहिए? आपकी मर्जी हो तो दे दो, नहीं तो कोई नहीं, मैं ऐसे ही चली जाऊंगी। हाँ, हाँ, ठीक है, आप ले जाओ, लेकिन थोड़ो ने संभाल ध्यान राखजो, क्योंकि वो ने म्हारे कने एक ही है और, हाँ, हाँ, वो आप टेंशन मत करो, मैं पूरा संभाल के रखूंगी। मुझे पता है भाई गोल्ड का है आपका, और भैया ने ही तो गिफ्ट किया है ना आपको ये। सोना की कोई बात कोनी है, लेकिन कांई है कि वो मने थांके भैया को गिफ्ट दियोड़ो है ने, ईं वास्ते है, थोड़ो ध्यान राखजो। अच्छा, अच्छा, हाँ, हाँ, मैं संभाल के रखूंगी, आप टेंशन मत लो। हाँ, अच्छा है, बहुत अच्छा है, मुझ पे बहुत जचेगा ना, है ना? ठीक है, मैं आपको शाम को दे दूंगी वापस, ठीक है? अरे नहीं, नहीं, कॉलेज का फंक्शन बहुत अच्छा था, तेरे को आना चाहिए था यार, तू आई क्यों नहीं? वास्तव में बहुत ही अच्छा फंक्शन था। हाँ, पिक्चर तो सारी है ना सुमन के पास होगी, उससे लेनी पड़ेगी। हाँ, हाँ, ले लेंगे अपन, मैं भेजूंगी, मैं सेंड करूंगी तेरे को व्हाट्सएप पे। ननद बाई सा। अच्छा चल ठीक है, तेरे से बाद में बात करती हूँ, बाय। क्या है? आपके कॉलेज की फंक्शन पार्टी कियां की री? बढ़िया ही। बस ओ ही पूछबा ने आई? पूछ लियो तो जाओ अब। मैं इयां कह रही कि वो अगर आपके फंक्शन होगो तो फिर वो हार आप मने पाछो दे दो। ओ अच्छा, तो थाने बीं गळा का हार की लाग रही है इतनी ज्यादा, है नी? दरअसल कांई है कि म्हारे कने वो एक ही है पेरबा ने, देखो म्हारो गळो खाली है, ईं वास्ते मांग रही हूँ पाछो। वो हार तो गमगो। कांई? गमगो? इयां कियां गमगो ननद बाई सा? आप कियो न मैं संभाल राखूं, इयां कियां गमा दियो? अरे, तो मने पतो ही कोनी चाल्यो कठे हो, पेर्योड़ो हो, कांई ठा कीं टेम निकळगो गळा हूँ बारे, मने ध्यान ही कोनी पड़ी बस। पर इयां कियां गमगो, आपने ध्यान तो राखणो हो थोड़ो। इयां कियां मतलब, मने कांई केर गमतो वो, हैं? ध्यान है म्हारे कने वो एक ही हो गळा में पेरबा के वास्ते और, देखो भाभी सा, ज्यादा परवर करबा के मायने तो है कोनी, अब गमगो जको गमगो, ठीक है। अब ईं बात ने अठे खत्म करो तो ठीक है, अगर सगळा ने ध्यान पड़ियो तो देखो, मने तो कोई कीं कोनी केवेला, सब थाने ही केवेला, हाँ। ध्यान तो राखणो हो थोड़ो। कांई होगो, म्हारा ही तो भाई को गिफ्ट दियोड़ो, म्हारा हाथ तो गमगो तो कांई फर्क पड़गो? मम्मी, मम्मी। कांई हुई बेटा? मम्मी, समझाओ थांकी बहू ने, देखो कांई कांई कह रही है मने। कांई केवे आ? नहीं, नहीं मम्मी जी, मैं कांई कोनी कियो, बस बाई सा कह रही है कि वो हार गमा दियो, मैं बीं वास्ते कह रही हूँ, कियां गमा दियो, म्हारे तो गळा में खाली, कीं है ही कोनी दूजो। हाँ, तो मम्मी, अगर मैं हार ले भी लियो और म्हारूं गम भी गो, तो कांई फर्क पड़गो है? मने बताओ, कांई फर्क पड़गो? हो तो म्हारे भाई की कमाई को नी है? मैं कणे की है ना, यांने भाभी सा ने आ बात समझा रही हूँ कि म्हारे भाई की कमाई को इतना ज्यादा मत उछळो, लेकिन तो इयां उछळ गया जाणे कोई एक पीर आयोड़ो होवे जियां। म्हारी छोरी ने रोवाण दिख है, क्यों खून पीवे है? बेटा तू चुप हो जा, चुप हो जा, हैं? मैं ओ कींको खून कियो मम्मी जी? नहीं तो कांई होगो, हैं? ओ कांई हो रियो है अठे, हैं? बेटा, कांई कांई हुयो? देख थारी लुगाई ने, आ किने ही कोनी छोड़े। पहली सुबह तो म्हारूं कोतक कर रही, अब देख ने ननद ऊं कोतक करबा लाग। भैया देखो ने, म्हे लोग भाभी ने इत्तो अच्छा तरीका हूँ राखां, मैं इत्तो भाभी भाभी करूं, लेकिन ये तो कुछ समझे ही कोनी। आज मने कित्तो कुछ सुणा रिया है बेमतलब में ही। नहीं जी, म्हारी बात तो सुणो आप, मैं यांने कोई कीं कोनी कियो, मैं सिर्फ बीं हार के वास्ते ही पूछियो खाली। म्हारो कांई इत्तो सो भी हक कोनी बणे के अठे जको। किताक दिन की मेहमान है, ब्याव कर देवां, दूजा घरे जा परी, थोड़ा दिन की मेहमान है, पर कोनी सुवावे बेटा, ईं थारी लुगाई ने कोनी सुवावे। कोई चीज ले ली तो ननद है, कांई होगो, कांई फर्क पड़गो है, पर नहीं, मने धौंस दिखावे अठे। मिनख घर के मायने दो घड़ी आराम रह कोनी सके, तीन जणी हो जो थे कांई, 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 कांई घर के मायने कळे फैला रखी हो तीनों की तीनों। मैं कीं कलेश कोनी करूं, मैं सिर्फ मैं हार को पूछ्यो खाली। सुबह इतनी समझाई कि मने थारी कोई शिकायत नहीं मिलनी चाहिए, म्हारी माँ ने या बेन ने कोई ने कुछ नहीं केवेली। म्हारी माँ और बेन की आंख्यां के मायने थारी वजह आंसू आ रहा है, हैं? किने केवां बेटा? बेटा, चुप हो जा, चुप हो जा। कुण ने केवां, करम है आपका। आज तो मैं थारो इलाज कर ही दूं, तू यां मानबा वाली कोनी। रुक, रुक। मत मारो। केवा अब कठ जावां भाई। देखो थे नणदां सुहावे कोनी आजकल, म्हांके तो पांच-पांच छह-छह नणदां ही, तो ही म्हे तो राखता, कीं कोन कहता, एक नणद कोन सुहावे। क्यों परेशान कर रही है, क्यों? रमा बाई, दरवाजो तो खुलो ही है। नहीं, जब म्हारी जिंदगी का मांई आई है, म्हारी जिंदगी में जो हो रहा है, आज तो मार ही दूं मैं तने। मने यान की लुगाई चाहिए कोनी, लेकिन म्हारी माँ को कहना। रमा बाई। जीजी बाई थे किंया आया, कठीनो आया? रमा बाई, मैं तो दरवाजो खुलो हो जण मायने आयगी यहीं पर, ओ सब कांई हो रियो अठे? नहीं, नहीं जीजी बाई, कीं कोनी, बस वो इयां ही टाबर-टाबर थोड़ा लड़ लिया आपस के मायने, और कीं कोनी, इयां ही बस। टाबर-टाबर लड़ लिया? थांको बेटो थांकी बहू के ऊपर हाथ उठा रियो है और थे कह रिया हो कि टाबर-टाबर लड़ लिया? नहीं, नहीं, जीजी बाई, यान की कोई बात कोनी। नहीं, नहीं कांई रमा बाई, थे खड़ा हो, थांकी बेटी खड़ी है और थांके दोनां के सामने थांको बेटो थांकी बहू ने ई तरीका मार रियो है और थे दोनों खड़ी-खड़ी देख रही हो। देखो जीजी बाई, ओ भाई, ओ म्हारे घर को मामलो है, है ना, थे नहीं बोलो तो ही सही है बीच के मायने। हाँ, हाँ, रमा बाई, बेशक ओ थांका घर को मामलो है और मन कोई शौक कोनी थांका घर का मामला में बोलबा को। मैं थांका घर का मामला में कोन बोल रही हूँ, मैं सिर्फ एक औरत का मामला में बोल रही हूँ, क्योंकि मैं भी एक औरत हूँ और आ भी एक औरत है। ईंके साथ में थे लोग जका कर रिया हो ना, आ गलत कर रिया हो। गलत के खिलाफ हमेशा आवाज उठाणो चाहिए, चाहे फिर वो कोई भी हो। जीजी बाई, मेरी बात सुणो ना, यान की कोई बात कोनी है। तो आपस में लड़ीजगा बस, मैं तो छुड़ावे ही, मैं तो कहवे ही, बेटा क्यांने करे, छोड़ दे। शर्म आणी चाहिए थांके ज्यान का लोगां ने कि एक तरफ तो थे बहू ने कहो कि म्हांके घर की लक्ष्मी है और दूसरी तरफ थे बीं लक्ष्मी के ऊपर हाथ उठाओ। अरे नहीं, नहीं जीजी बाई। अरे बेटा जी, थे तो रेबा ही द्यो, समझ कोनी आवे कि थांके ज्यान का लोग आपकी पत्नी के ऊपर हाथ उठार, आपकी बीवी के ऊपर हाथ उठार किसी बहादुरी दिखाओ। थां लोगां न लड़बा को इत्तो ही शौक है तो अखाड़ा के मायने जार कुश्ती क्यों कोनी लड़ो, बठ जार लड़ लो। अठे घर की लुगाई के ऊपर हाथ उठार थे लोग कांई मर्दानगी दिखाबो चाहो? आ काम यान का करे के मने रीस आ जावे। बाकी मैं कोई ने ठोकबो पीटबो कोनी चाहूँ, लेकिन अब रीस आ जावे जण पछे बा रीस बस गुस्सा का मायने हो जावे। हाँ, रीस आयगी हो, थोड़ी रीस आयगी, जण ये थोड़ो कर दियो, बाकी हाथ हाथ कोनी उठा म्हारो बेटो, अर तो कांई रीस आयगी, अब रीस तो ठंडा निकल ही जा, उतर ही जा रीस तो। अब ठंडा है, रीस आ जा तो कठे कठे तो उतरे ही है, जो वा रीस उतर गई। अच्छा, तो थाने गुस्सो आयगो, थाने रीस आयगी, ई वास्ते थे थांकी लुगाई के ऊपर हाथ उठा दियो, है ने? तो मने एक बात बताओ कि जद थांके ज्यान का आदमियां ने गुस्सो आवे, जण थांको हाथ थांकी लुगाई पर ही क्यों उठे, थांकी पत्नी पर ही क्यों उठे, थांकी बहन पर क्यों कोनी उठे, थांका भाई पर क्यों कोनी उठे, थांकी भौजाई पर क्यों कोनी उठे? थांकी बहन पर उठाओ रीस के मायने, उठाओ। मम्मी! क्यों बेटा, आ तो रीस आयोड़ी है थारे भाई ने, और रीस तो कोई पर भी निकल सके, जरूरी थोड़ी है कि पत्नी पर ही निकले है, बहन पर भी निकल सके, भाई पर भी निकल सके, कोई पर भी निकल सके। पर नहीं, म्हे तो रीस निकालां तो सिर्फ और सिर्फ पत्नी पर। क्यों? क्योंकि बा दूसरा घरूं आयोड़ी है, पराया घरूं आयोड़ी है। बहन के ऊपर रीस निकालां तो माँ खड़ी हो जाई, भौजाई के ऊपर रीस निकालां तो भाई खड़ो हो जाई, लेकिन पत्नी के ऊपर जद खुद पति वींके ऊपर रीस निकाले तो खड़ो कुण होई वींके वास्ते? एक बात बताओ, थांकी आ रीस थांकी लुगाई पर ही क्यों निकले, थांकी पत्नी पर ही क्यों निकले, थांका भाई बहनां पर या भाई भौजाइयां पर क्यों कोनी निकले? क्यों? क्योंकि थांके वास्ते सबूं आसान टारगेट है थांकी लुगाई। कांई है कि आपां कठे पति ने परमेश्वर माने, ई वास्ते ने लुगाइयां कदे भी पति को पाछो सामनो कोनी करे। पति थप्पड़ ठोके ना तो भी वा थप्पड़ खा लेई, धक्को देई ना तो वा धक्को खा लेई, लेकिन वा पाछो कोन देवे। क्यों? क्योंकि पति परमेश्वर है। और ई बात को फायदो उठावे ए आदमी लोग। जद भी रीस आवे, जद भी गुस्सो आवे, वो इनकी पत्नी पर निकल जावे। म्हारो कहणो है बे सब लुगायां ने कि अगर थांको पति थांके साथे मारपीट करे ने, तो वो कोई पति परमेश्वर कोनी है। पति परमेश्वर सिर्फ वो पति है जो अपनी पत्नी का सम्मान करता है, जो अपनी पत्नी को इज्जत देता है, आदर देता है। जका लोग हर बात में या छोटी-छोटी बातां के मायने आपकी पत्नी के साथ में मारपीट करे ना, चाहे आपकी माँ की बात में आर करो, चाहे आपकी बहनां की बातां में आर करो, चाहे भाई भौजाइयां की बातां में आर करो, तो वो पति कोई पति परमेश्वर नहीं है। और मन समझ में कोन आ रियो कि क्यों करो थांकी पत्नी के साथ में मारपीट। अरे, आ भी कोई की बेटी है, कोई की बहन है। जियां थांकी रीस कदे भी थांकी बहन पर, भाई पर या भाई भौजाइयां पर कोन निकले ना, बियां भी कदे भी थांकी रीस ने आपकी पत्नी पर भी मत निकाल्या करो। बीनणी, उठ जाओ बेटा। और एक चीज याद रखो कि अन्याय कभी मत सहो। हाँ, आप सही कह रिया हो जीजी। खुद के साथ होबा वाला अन्याय के वास्ते खुद ने ही आवाज उठाणी पड़े। मैं बहुत बड़ी गलती कर दी जीजी, पर आइंदा मैं यान की गलती कोन करूँ।